Hag i a glewas lev an Arlodh Duw ow kerdhes y'n lowarth yn awel glor an jydh. Hag Adam ha'y wreg a omgudhas dhyworth golok an Arlodh Duw yn mysk gwydh an lowarth. Ha'n Arlodh Duw a elwis dhe Adam, ha leverel dhodho, "Ple'th esos ta?" Hag ev a leveris, "My a glewas dha lev y'n lowarth ha kemeres own, drefen ow bos noth, ytho my a omgudhas." Hag yn-medh ev, "Piw a leveris dhis dha vones noth? A wrusta dybri a'n wedhen may hworhemynnis dhis na wrelles dybri anedhi?" Hag yn-medh an den, "An venyn a wrusta ri dhymm dhe vos genev, hi a ros dhymm a'n wedhen ha my a dhybris." Hag yn-medh an Arlodh Duw dhe'n venyn, "Pyth yw henna re wrusta?" Hag yn-medh an venyn, "An sarf a'm tollas ha my a dhybris." Hag yn-medh an Arlodh Duw dhe'n sarf, "Rag ty dhe wul hemma, milligys os ta dres oll chatel, ha dres pub best a'n gwel. War dha dorr ty a wra mos, ha doust ty a wra dybri pub dydh oll a'th vewnans. Ha my a worr avi yntra jy ha'n venyn, hag yntra dha has jy ha'y has hi. Ev a vrew dha benn, ha ty a vrew y seudhel." Hemm yw ger an Arlodh. Dhe Dhuw re bo grassys. Ha'gan nessa karol yw Genys a Gerensa Duw an Tas.